Chi me ha piö de hacche de là, a hentì zó i tace galècc in polér, ma a fèt, i a dóma de pòi de alenamènt per la pèna. Öna ólta i era stacc galècc, ma adès i è du capù, che fé de ólta, i è du a dèt al bröt. Àrda, tra lur töte i dòne i era sò, i ga curìa dré come i pülzì i ga cór dré ai clòsse, come i barbèi ai fiur, come i gregnàpole ai güfì. Àrda, per mé i ha gna come l'è fàcia öna fómna, chi lé. I a vènt butù de la pansa in sö, i a vènt chèl in zó. Advegna regnum tuo, sicut in cielo et in terra. Àrdega, àrdega lé, Tomaso. A l'è crodàt zó come öna castègna géngia dòpo de la prima Ave Maria. Tomaso, Tomaso, che te fé ca? Ma che? Ma così? Dì hö ol rosare, Tomaso. Rèndet cönt che d'ün momènt a l'óter ta pödet crodà zó come ü póm mars. Quando ta rierét de San Piero, cosa ga digherét? Che te hét pödìt durmì fina adès, intàt che la Gesuina e la Felepa la dizìa hö 'l rosare? Per fürtüna che ol Signùr al ga öl ü gran bé a töcc, ai bu e ai scümünicàcc compàgn de té. Al distribuéss i grassie a töcc, sènsa ardàga in fàcia a nigü, de tat che l'è generùs. Per fórsa, al gh'à i mà büse. Bestèmia mia, Clerete, bestèmia mia. Ótre pensìga a la òsta de ànima, che mé ga pènse a la mé. Capìt? Mé só ün òm timoràt de Dio e onèst, mia compàgn de ótre petégole de petégole, che fì sö i pagn adòss a la zét, i fàcc in bandéra. De nótre? Sta bene, dì té, ma mia che te parli de la zét. Sé, an sè di pìe dòne e basta. Piö che pìe dòne, di dòne che pìa. E dì le tre. Ma di che pìa, rosare? Rosare! Padre eterno! E chi prega e va all'inferno! Bandiera rossa la Andarét a l'infèrno, lifròch! Gh'è mia manéra de convertìl! Pensì che quando ol pare te manda ol preòst, al gh'à ol curagio de fàga córe! E pò, anche a tantura, guarda che cassé. Ün litràcc de lègn e tant. E pò cos'ére de fà? Alura la bandiera. Col tenài e 'l podèt. La falce e il martello, Felepa. Dàga mia, Felepa, a chèl lé de nulé. Al è pestàcc mai a crép töta la éta. Al gh'à botép chèl lé, compàgn del Tomaso. Ah, mé gh'ó botép? Come fà a ìga botép? Che a fà 40 agn ol magüt, a pì che parla, e tirà sö co la sirèla al só mia quace quintài de mólta. Turnà a cà, troà la mé Ninèta, pace a l'ànima sò, che a la fì del mis la me tegnìa sö i scarsèle. Adès l'è 'n paradìs, anse, al purgatorio, perchè 'n paradìs ghe n'è mia 'n banda ótre dò. Ü laurentù 'n tacc, ü òm de chi giöscc, ma dì a 'n Antone Vieira. Che se la mò piö, ta racomande, basta ardàl, al sómèa öna rösca de gorgonzöla 'ndacc a... Chèl lé 'n guèra, che lì gh'è quasi ü proièt de canù, del mortài, e che l's'è fermàt in del có. Perchè? Nel bòt de có, ma de cos'è? Quàter brache de rasgadüra. Pöta ègia, pöte ège noótre. Pöta ègia a mé? Eh, pöta ègia a té. L'órbo che la bóca, lü, co la trielina, quando 'l parla con mé. E ü l'è ü pó cundüfiù. Magare de litigà. E dài, già. Pater noster, qui es in cieli, santificeto nome tuo. Amò, pöta ègia a mé. Pòta, Felepa, dòpo töt t'è mai stàcia spusada. Eh? Ma no, te sa, per tre ólte. Adritüra per tre ólte? Cosa crèdet pò? De s-cèta, quando pasàe per la strada, i ma ardàa, e a pancì, che i m'à anche sota còl. Sarà stacc per i àrie che ta sa dàet. Desmètela, té, dài. Certo, adès bèla só mia tat bèla, ma in quanto a finèssa, no me frega nigü. Dài, anàcc a cöntàla amò, dài, anàcc, Felepa, anàcc. Alura, ol prim l'è stacc ol Tier. Pòer màrter. Dösgöt, al gh'à dìcc agn mia tat. E de chèl óter invece, l'era, al ma piasìa l'idèe. Pènsa che cusì, l'era dré a purtàm öna bèstia. E per treersà la strada, Ol mé l'è 'ndacc a finì sóta al tram. Pòer, a l'è niènt, che la banda che gh'è vià mia. Töt a fète, öna gamba de ché, ü bracc de là. Gh'ìv presènt quando i bórla 'n tèra i öv? Insóma, öna fritada! Cosa ma dìghet! Alméno l'à mia sofrìt? L'avrèss sofrìt piö de sposàla, Felépa. Che mé, qualöna che sofrì, ma mi no pödèss dispènd ol sò dolùr. Ma la cità in tansa, Cristo! Il dolore non si cancella mai. Elvira, Felépa. Parole sante, Gesuina, Gesuina! Ma fato stà che dòpo, per dés mìs de löto, ó cunussìt ol Giàcom. Òstia, l'éra bèl. Al gh'ìa 'l müs d'ün àngel del paradìs. Du bracc de Maciste che quando 'l te strengìa al te lassàa ol sègn. E öna gamba, öna gamba, sóta come ü pal de la luce. Ma öna gamba, che ghe n'ìa mia dò de gambe? E sóta che ghe n'ìa dò, ma öna l'éra ü pó in furìa. L'andàa ü pó de là, ü pó de là, ma quando l'éra fèrm, al sumeàa öna pianta. De ale e de ambù. E che li pita 'n pé a quach manére. Té la maleducada. E pò, come l'è 'ndacia? Ma l'è 'ndacia che de treèrsà la strada per portàm ü pachèt de saoiardi. Cosa, m'ó capìt come l'è 'ndacia. Sóta al tram pò lü. Ma perché hai? Eh, Gesuina, l'è ira. Sta gamba sifulina l'è 'mbalsada in di rotaie. E 'ndàa sö in chèl tram. Töt a fète, öna gamba de ché, ü bracc de là. E presènt quando i bórla 'n tèra i öv? Ön'ótra fritada. E ön óter dolùr. Pòer té, che à facc ol sò dolùr. Ah, per lü ó tegnìt ol löto sés mìs. Dòpo però ó 'ncuntràt ol Giosèp. Cosa, m'ó capìt. L'è 'ndacc pò lü, l'è finìt sóta 'l tram. E invece no, valore. No? Perché l'éra lü che 'l guidàa ol tram. Ü bèl tranviér, con tanto de divisa e de capèl con sö i sostegn de nas. Töte i ólte che 'l passàa sóta la mé cà, al sunàa chèla campanèla, che 'l ma par amò de sentìl. Tlen, tlen, tlen. Per mé l'éra öna sinfonia del paradìs, öna cansù de amùr, ü riciàm che 'l ma parlàa al cör. Come l'è dròta lé, Bastiane! Annàcc, annàcc! Gnà ol Grand Hotel ó mai lesìt öna stòria d'amùr issé bèla! Annàcc! Ma pòrta chèl dé, öna matina de primaéra, córs dré al paràmaro di mé finèstre. Per fórsa, a la mé pórta i rotàe. Basta, per salüdà. In del fà la cürva, a l's'è destacàt vià 'l trolei. Come, ol trolei? Gh'ìv presènt chèl bastù co la girèla che 'l và a ciapà la corènt, ol fil in aria? Èco, ol tram al sa fèrma de cólp. Ol Giosèp al salta sö e 'l và de dré per tentà de ganciàl. Gh'è egnìt zó öna scarga elètrica talmènt fórta che l'è restàt lé sèc come ü bacalà. Ön'ótra fritada. Eh, invece no, töt intréc l'è restàt. Perché l'éra crusàt e cambiuline. E dìm, Zenobi, de Zenobi. De Vittoribus nostri. Arda 'l Nando come al dórma. Dòpo denò litàde, el và a disturbà la zét che i dórma ol sonno dei giusti. Sènt ü pó, Nando, ìret dré a sognà? Che tu sógnet sèmper de spórche ciàe. Oh, spórche ciàe! Ma a sognàe de ótre dò. Pecàt che m'ì desdàt fò pròpe söl piö bèl. Pròpe de nótre dò? Sé, de ótre dò. A sìref sö del mé stradù, öna in banda a l'ótra, a bracèto, come sèmper, la cöntàef sö sènsa mai desmèt ü minüt, de la strada in banda, che i pòrta a Clòt del Verba, che và flónc de là, come dò sardèle, che per sèmper càt de la spàl. I à düsènt franch, Gianì? Dai, smètela! Però in banda, che rèsta lé amò laùr de tanta, sènsa mai fermà! Ui, Nando! Quai éra, i òste lèngue cüriuse! È capìt che i éra i òste lèngue? Pelandù de magnà! Pròpe a nótre, che ol depò de rosare a 'm fà piö öna paròla. Dai, dai, Gesuina, inàcc che se fase i litanie. Inàcc. Sicut nos dimittimus debitoribus nostri, e non s'induca in tentazione. Sì, tentazione. Come che lü de tentassiù al ghe n'à amò come che 'l föss ü sbarbatèl de 20 agn. Pènsa che l'ótra sira, ol còp al fàcia. Dai, che hènte la Veronica per sciaurà. La fèmena, öna póia, öna nèdra. Öna verginèla, dòpo l'öltima ólta però. Mé, a fó sigür, che la me pòrta, la gh'è piasìda de mör. Dò ciape düre come 'l marmo, cólde come 'l pà apéna sfurnàt, e bèle stagnòte come 'na angüria marüda. Che issé almeno, se i öl fà argót, a i sà a chi rivolgès. Madóna de la Gamba, arda zó! Can che abbaia non morde, caro il me Nando! Ma chèl che 'l fà sito, al fà i fati. Arda che mé, i mé laùr, a gh'i ó amò töcc a pòst, eh? E i funsiuna come öna Ferrari. E perché? Se l'è inscì a campiunàt del mónd. Ma perché sentìstu chiamà? Perché 'n de la éta, an sà mai, la reclam l'è l'anima del commercio. Cecchì! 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 E me fète la murusa! Dòne, ma che muruse! I è töte disgrassie chi muruse! Bandiera nòsta la trionfa! Perché là, perché là? Che manéra, alura té, Nando, te s'è mai spusàt? Mé m'ó mai spusàt, perché pahàe da öna fómna a l'ótra, come la vespa la fa di fiur, come ön'aquila, la preda piö bèla, come carte rüsülcà. L'è ol terrore de le signore del ricovero. Schèrsa mia tat té, che té m'àe incontràt öna sinquantina de agn fa, al só mia come ta saréss vegnida fò de le sgrafe. Pènsa che mé i m'à ciamàt gal de monta. Gal de monta. Avèt dit gal de padèla. Ma té, t'é mai speciada té? T'é mai vardada nel müs? La Befana, in confrónt a té, l'è l'Alba Parietti. Arda che mé, prima o dopo, andó de fò de ché. E ma vestése col vestìt de la fèsta che töcc i ma ciaperà per öna s-cetorlèta. Magari diventerò öna diva del cinema, öna modèla. Magari öna monèla. Ma ederì in televisiù a fà la subrèta. Ol mé nòm al sarà in töcc i giornai. Sé, sö i annunci economici: esperta massaggiatrice, tecniche orientali, discrezione assicurata, citofonare a Filippa. Töcc i paparazzi i tacherà béga a fàm ol ritràcc a mé. Sé, pò i la tacherà vià con sóta scrìcc ricercata. Frequenterò i grandi alberghi. Sé, alberghi a ure per vècc sbaüssét. Spahegeró 'n di viài pié de fiur e de usèi. Perché in tance? Gavrò pellicce de visone, de opossum, de pantera e de ocelòt. De chèla la tresemo bèi per tié. Al basterà che faghe issé coi dicc, o öna hifulada che... Ta corerà dré töcc i cà del paìs. Comprerò apéna indumèncc intimi de marca. De marchèta! Mia, come ti piace? Farò tanta de chèla strada. Sé, sö e zó per i marciapé. Farò tante de chèle luci. I lampiù di marciapé. E töcc i ma corerà dré. Sé. Töcc. Sé, i guardie, i carabinieri, la pulisia. Per che manéra? Perché, cara mé s-cèta, se ta pàrtet con chèle idee lé, ta fé mia tata de strada. Ta gh'ét de partì coi pé per tèra e col có a pòst. Ét capìt, principessa del pisello? E dóe la pianta? Ma la desmetì pò, óter du? A hentìv, a ma hömèa de ìga ü sac de cagnù in chi du gran che gh'ì sóta la capèla del có. L'à parlàt ol filosofo del ricovero. À là, che 'n de la tò éta t'é mai fàcc ergót de bu, mai. Arda che mé, per tò norma e régola, m'ó fàcc 10 agn de guèra. L'Albania, la Grecia, l'Abissinia e la Russia. E i guère püniche, e chèle de l'indipendènsa de l'América, e pò, e pò, e pò. No, a chèle ta ga hìet té e chèla Teresòta de la tò amisa. E té, Cecchì, ét fàcc la guèra? Ecco! Cardinale Guerra! Gh'ét per caso l'intensiù de invià sö l'óter, che sé 'l fenés domà matina? Fà sito, ròspo! Però pò chèla bóca lé! Ada che ü dé o l'óter al pöl capitàt ergót de gròh a té, eh! Chèle quàter Ave Maria che te dìset con nóter i ta ötarà póch. Guarda, ol capità de gròh a la mia età, a gh'ó zamò la fürtüna de leà töte i matine e de èd ol tò müs e de hentì i òste ciciarade. Smètela, ciciarù, e halva ol fiàt per quando te riès. Ah, crèdet de campà amò, té, Felepa? Se ta hé ché, l'è dóma perché ol Padre Eterno 'l sa mia cosa fà de té. Anse, ta hé ché, té e la tò amisa Gesuina, dóma per dàga fastöde al Nando e al Tomaso, per fàga pörgà chi quàter pecàcc veniài che m'à fàcc quando s'éra zùegn. Pò crèdet che lü al sape mia che quando rierì ótre dò, tirerì töcc macc coi vòste ciciarade? Anse, sarèssev bune de fàga la calzèta a töcc i hancc, ótre. Sarèssev bune de dì che San Giösep al gh'à la barba tròp lónga, che ol giglio de Sant'Agnese l'è passìt con dét di magòcc, che la Santa Lucia, che l'è orba, la gh'avrès de mèt sö i ögiài, che San Giuan Batésta l'è ü sènsa crapa, e che ol Capo al gh'à i mà büse, ótre dò. Arda che mé, quando 'ndó in paradìs, 'ndaró talmente sö drécia che picheró dét ol có al sofèt. Che bèl, eh? Che prima o dopo al tòs de la bóca. De paradìs? No, no. In mès ai fiame de l'infèrno, a rüstì i ciape! E regórdet che pulvere es e pulvere diventeres. Eh, Nando, adès al gh'à a' la laurea de la pólver. Pulvere es e pulvere diventeres. A propòsit, Felepa, a sét che stanòcc m'ó sognàt che sére mórta e só 'ndàcia in paradìs? Che fürtünada! Com'éra, lé? Sé sigüra che l'éra pròpe ol paradìs? Gh'ìa mia föm e fiame, de na vaca? O magare ü müsatù töt nìgher, con du bèi curnì? No. E sgrafe lónghe? No, l'éra pròpe ol paradìs. Ma dài, che l'éra pròpe ol paradìs. Gh'éra per caso ol cartèl sö la pórta? No, la pórta la gh'éra mia, gh'éra tate nìole e tance angelì che sgulàa töt in gir, e ü frach de zét töcc vestìcc sö de bianch. Sé sigüra? Te sé mia sognada che i t'à portàt al manicomio, e chèi lé i éra i infermiér che i ta metìa la camisa de fórsa? Só sigüra, al m'è egnìt incóntra San Piero. Oh, San Piero. Pròpe lü in persuna? Pròpe lü in persuna. E dópo, come ét fàcc a capì che l'éra lü? Perché intat che 'l caminàa ga sbaciocàa töte i ciàv che 'l gh'ìa ligàt a la sentüra. E cosa t'àl dicc, ol San Piero? Benvenuta quassù, signorina Gesuina. T'àl pròpe dicc isé, signorina Gesuina? Pròpe, m'à pròpe dicc isé. E dópo? E dópo gh'è stàt öna gran fèsta. T'avìe dèt che fét tü. Gh'éra pò i föch? E i fritolì? I giòstre? Ah, a chèl gh'ó mia badàt, perché a mé i m'à portàt in d'ü locàl a l'apèrto. Gh'éra ü frach de zét, e a mé i m'à metìt in prima fila, denàcc a töcc. E dópo, nè, gh'è riàt ol Spirito Santo, e töcc lé insèma. Per prim gh'è egnìt fò l'anunciatùr. Chi éra, chi éra chèl? Chi èl che te ölet a fà l'anunciassiù? L'arcangelo Gabriele, no? Al gh'éra dò ale issé grande, al sömeàa parèch. L'éra sö l'èlica del fò? No. Söl có, no, söl có al gh'éra ü serciù issé grand che 'l sberlüsìa come l'albero de Nedàl. Desmètela, Tomaso, almeno ü pó de rispèt per la religiù. E dopo, Gesuina, e dopo? Dopo gh'è stacc ol maestro di animài. Chèl l'è San Francesco d'Assisi, al pödìa ès anche Sant'Antone. Chèl de Padova? No, chèl di animài, ma... Gh'éra anche ol cagnì. Ma ü cagnì issé brao, te gh'ìet de èd come l'éra brao. L'éra San Bernardo. Desmètela. Inàcc, Gesuina, daga mia a trà a chi du balùrcc ché, inàcc, inàcc. A la fì i à facc i föch come a la fèsta de la Madóna de Albà. Gh'éra dét chèi de Sant'Antone de Padova. Che manéra, Tomaso? Perchè gh'è öna malatìa che la s' ciama Eugenatoria. Desmètela, stüpid. Daga mia a trà a chi du balùrcc ché, inàcc, Gesuina. Oh, che bèl però l'è stacc quando l'è gnìt söl palco pròpe lü in persuna. Lü chi? Lü, ol capo! Ü bèl zùen, come chèl che gh'è in Dinastia. Vestìt töt de bianch. I cheèi bióncc che i ga 'ndàa zó dré a la schéna. Quàter bocolòcc che ghe egnìa anche sö. L'è riàt sö con d'öna machina tat lónga, tat lónga che la finìa piö. Sì, ma par amò de èdela. L'éra targada NA. Napoli! Dèm, dèm, che ignorànt. Nazaret! Oh! Quando l'è gnìt sö, töcc i gh'à batìt i mà, l'à facc ü sègn e i à portàt ü tàol. Ché sö la mà drécia l'à metìt sö ü pà, ché sö la mà mansina l'à metìt sö ü pès. A ü cèrto punto l'à dicc öna paròla magica e in du segóncc a s'è furmàt ü muntù de michècc e ü sach de caagnöi de pès. Che maiàde! E töcc i maiàa, töcc! Mé chèla stòria ché ma par de ìla zamò sentida. E de lì, io ne vöre lì. Ah, chèl l'è stacc ol piö bèl. L'à ciapàt quàter sedèle de aqua, l'à dicc ön'ótra paròla magica e tàchete! L'è saltàt fò barbéra, ma sì, ma sì, che ride, che ciòche, che gregnade. E dopo? Dopo l'è 'ndada fò del sò lècc col mal de pansa, l'è 'ndada a finì. No, no. Dopo gh'è stacc ol desèrto. Che manéra? Éi 'ndacc vià töcc? No, chi che 'ndàa vià con chèl ben di Dio lé ché? E alura cosa c'èntra ol desèrto? Come cosa c'èntra? Ol desèrto l'è mia chèl che sa dà a la fì del pasto? Sa dis ol dessert! Però, té, che turta! L'éra granda compàgn d'öna röda del camion. Chi l'à preparada chèla? Oh, Sant'Onoré, no? Che ride, che ciòche! Te sét turnada dét in del tò lècc col mal de pansa! Àrda la belèssa! Che bèl sògn che te fét, Gesuina. Pecàt che me m'à sonàt. Per fórsa, a la sira te 'mpienet zó sèmper compàgn di sunì. Alura mé, col Nando, stà mal sèmper, perché 'l dis che 'l ronca come ü tratùr. Come ü tratùr? Come ü temporàl, te l'ó dìcc, e con tate trunade. E ier nòcc? Pensì che ier sira ó öltàt i dèss fina a la matina, per vèd se l'éra ira, ma mé ó 'ntinàt, eh? E ier nòcc alura, te l'ó dìcc, eh? E ta fà fina tremà i véder di finèstre. Ah, mia ira, mia ira. A vèder se ora me ne fa. Ma te ne ó? A sèmper lì sóta ol tègat a dansà. Ma té ta 'ndàet inàcc. Pò gh'è chi ronca. E perché, trombù? Gh'è chi? E ti dirà un paradìs. Paradìs! Prèga, ora sö, e te dórmi de fantàs, giù. Mé me 'nsògne poche ólte, ma fó sèmper ü bèl sògn. Al vé 'n nàcc la Felepa in du pèzz. Pròpe come chèle figüre del calendare, né? La gh'à 'n mà du ventài de pène de strusso e la sventàia sà e là, per fàga frèsch al Tomaso. Odio, l'è mia pròpe come chèle figüre del calendare, né? Perché la gh'à i pieghe de la pèl de la pansa che i baciòca zó. E 'l stòmech al gh'arìa zó fina in fónd ai zenöcc. Sporcaciù! Odio, ma contèntet de chèl pàster pòver, come 'l se ciama, l'à la pèl, no? Sporcaciù, eh! Dòpo arìa la Gesuina, squarciada sö domà lé. E s' vèd pròpe töt, né, ma pròpe töt, né. Tale e quale la Salomè. Per prim la fa la dansa del ventre. Dòpo la möv ol pedré come öna bòia e la slonga i bras come öna lépera. Dòpo la ma pòrta ü bèl cabarè de paste con ü bèl bicér de rosolio e öna rösa rossa a traèrs. Svergognàt! I spì me ta porterèss, l'òcio, spinécc! Barbelù! Che barbelù, e brütüre de òmegn, no? Gesuina, tira fò i carte, che 'm va, ergót a ga spèta a chèl lé scumunicàt de chèl Nando. Ta sé bé, Felepa, che ol prèt al m'à dìcc de mia fàl, che i è töte superstissiù. Mé di pecàcc a 'n öle mia fà, perché ta sé mia, Gesuina, a pöl dì dòna pura e casta. E mé öle mia 'ndà cuntra a chi m'à dàcc ol batésem. Al mé paìs gh'éra öna fómna che la fàa la pütana. E sét come i la ciamàa? Come? Purissima! Dai, dai, tira fò, che 'n farà mia pecàt per öna ólta. Al völerà dì che 'ndomà a 'm tirerà sö ol sacc. Oh Signùr, a 'l só che 'm la fa apéna per fàga del bé al Nando, per tiràl sö la rèta via! Mé, bèla, e ciò che tu, o làder, o assassì! Dai! Dai, dóca, Gesuina. Eh, fà dóca, Gesuina, e pò figürese, l'è mia romàntica, öna guida telefónica, dóca, quante carte! Zitto, se nò perde l'ispirassiù! Che, che conte mia ciàr, che manéra, cusì semo mort. Però fa che el fù, la benedèta ólta. Ah, ma ché gh'è scricc zó töt ol tò destino? Ah, vero, eh. Spèta, spèta, che 'l rifó ön'ótra ólta, perché gh'è ergót che quadra mia. E stà sö, öff, già, Gesuina. E alura domà matina che 's stà amò a fà i carte. Non lanciate sassi. Pòta, ültimamènt me quando sém per te precìs. Ma pöde saì in quàl pò? Che te sciòca? Dèrvela fò chèla bóca de la verità. Ché gh'è la regina de ori, che la sa 'ncuntra col ca de più. Entràmbe lü, ché gh'è ol du de bastù, é capìt, Nando, ol du de bastù. Ah, bene, ché gh'è ol du de bastù. Oh. Ma come ol du de bastù? Cosa öl dì? Dìmel, dóca. E non mi te venuto come con due, eh? Con du bastù ligàcc, con du ligàm tra ol ca, ma spèta, spèta, gh'è ergót tra ol ca e la regina. Ü matrimonio! Ü matrimonio? Mamma mia, ma pòta, i carte i parla ciàr. E chi saràl ol ca? Ol can, e lò? E lü, ma 'l sarèss ol Nando. Oh, fàm mia gregnà, Gesuina! Chèsta ché l'è la piö bèla che ó sentìt in töta la mé éta. Ande, la gh'ét ü lat de bastù? Certo che gh'ó ü lat de bastù, per che manera? Perché la ira che te hé trià di té, al ga furerà ol Nando, e che funsiuna bé! E la regina de Ori, Dio mi scampi e mi liberi! Vade retro, Satana! Mi amor! E perché la spusa la gh'è pròpe? A dì, mé fó la corsa a crompà i confècc. Ma credéga mia, Tommaso! A chèle bóche, a gh'è 'ndacc i Ave Marie in del có e i Pater Noster in del servèl. Ammesso che i gh'abe có e servèl. E pò, come sarèla chèsta spusa? De 60 o de 70 agn? Ah, chèsto i carte i la dis mia. A mé m'andarèss bé töte. Basta che i sa ciame mia Felepa e Gesuina. Anche öna de 70. Però, che la gh'abe amò di òie particolare, che la sènte amò ü pó de calùr in di éne, e che la sbarbèle i öcc quando la èd ün òm prestante e interessante come mé. Ma piaserèss pròpe a èdet a ta ga farèss la prima. Ma a parte, per prim cólp, ta ga caerèss fò la dentiera. Dopo, ol panolone. In del momènt de l'ecitassiù, ta ga meterèss la dentiera 'n del bicér. Al mancarèss noma de destacàga ol cerotto Bertelli, de mètega la parüca söl comudì e de dàga la pastiglia del diabete. E magare la pomata di emorroidi. Canguru, ta gh'è mia creansa, chèl Bortolì. Ah, i la sa mia qual è l'amore. Ol ciupì dizìa che more, piröle e grattacüi, i è töi laurì té. Oh, ma 'ndo ca 'n sè, Madona mia benedèta! Che fìf? Tücc i tré amò a pregà? Fra mesura m'à finìt i litanie. Chèsta l'è öna buna manera de guadagnà ol paradìs. Là ma sa troerà amò töcc insèma. Alura mé 'n paradìs völe mia 'ndàga. Perché chèle dò ché i cambia ol cartèl sö la porta e i scrìv sö Inferno. Come l'è, por San Piero? Al dà i dimissiù. Basta issé, Tommaso, basta issé. Cosa digherèset de 'ndà a fà un bel po' a dì? Ma sére a durmì fina adès. Fà öna cosa. Öna buna durmida a l'è ü sigür ricostituènt, per ol còrp e per l'anima. Tiràt ol cap, eh? Piö fórt. No. E te ce schiet sö i cote! Gote! Chi l'è che l'è stà? Che l'è ü giardano de Capablà. Scusi, serve la batteria? A lei la lieta mia davvero! Ma certo, signorina, certo. Certo che sto bene. La paga l'è buna. Ol pan al è pié come ü cimitero. E invece ché al ricovero, eh, la mia passione. Dunque, cosa potrei volere di più? Mé però, signorina, só egnìt ché perché gh'ére ü laùr de dìga. Cönta sö, só töta orège. Guarda del bu. Certo. Come per ascoltar, signorina? Certo, dica. Oh, signora, che l'è intera mele. Però l'è ü laùr un po' delicat. Ah, Alejandro, parla come te gh'avrèsset de parlà con tò sorèla. Ho dato mia pure, non l'ho mai visto una sorella. Parla come a la tua amica, alura. Ah, ecco, sì, issé va mèi. Dunque, lé la sa, né, signorina, che mé ó spusat la Marusca, öna bèla s-cèta, che l'era de la Russia. L'è scapada perché là i möria de fam, signorina, al de là de quater patate e dò rifiuti, i gh'éra negót. Per mé invece, l'è stata una fortuna, perché le due, chi lo sa perché, a gh'ó mai riàt a fà sö öna strassa de murusa. Lé invece la s'è tacada là come öna sanguèta. E in quater e quatr'òt m'ó troàt denàcc al sindech spusàt. Ad ogni maniera, l'era mia pròpe de la mé fómna che ölie parlàga, ma de la sò gemela. Ma la tò moér la gh'à öna gemela? Anche chèsta l'è scapada de la Russia? Ma certo, signorina, brava, i è scapade insèma. Però capìsse mia perché, ma cönta sö, me tira anche? Perché, perché? Perché la s'è metida de copò a la spusada. E mé cosa gh'éntre? Eh, lé che l'è tat buna, la podarèss dà öna mà, signorina, eh? Ma ède mia come, eh? Ah, ècco, ghe spieghe. La spieghe. La gh'à de saì, signorina, che per stà ché in Italia, sènsa che i la ciape i carabinieri, la gh'avrèss bisògn d'ü pasapòrt italià. Ècco, se la se spusa la sarèss a pòst. Mé gh'ó de capìla. Lé, per dìla ciara, signorina, per dìla ciara, la m'à dìcc de dumandà se lé la podèss troà ü vècc del ricovero che 'l sìes dispòst a spusàla. Oh, intendiamoci, nè? La ghe darèss ü bèl pachèt de bigliècc de 1000 per compensàl del sò distürb. E dòpo la cerimònia la se farèss piö èd. E lé la sarèss a pòst. Col pasapòrt e coi carabinier. Ma indóe tróela i bigliècc de 1000? No pènse che col sò laurà la ciape tat issé, eh? Ma no, signorina, la se preòcupe mia lé de chèl. La gh'à de saì che la Marusca la laura e la guadagna anche bé. Cosa? La gh'à ü bèl pòst in d'ön'impresa de pulisie. La 'ndà a fà sö di ure, nè? La 'ndà a fà sö di ure. Ma pò sura che, sicome de nòcc i paga dòpe, ècco, straordinare. Lé la laura sèmper de nòcc. La và de fò de cà vèrs i ure 9 e mèsa a la sira, e la turna vèrs i 5 de la matina. Töcc i dé, töcc i sancc dé de la setimana, fò la dumìnica. Oh, ön'impresa de pulisie. Ah, l'è pròpe öna laurentuna, eh. E ripete, signorina, la guadagna pròpe bé, perché oltre a la paga, la pórta sèmper a cà di regài. Öna ólta l'è egnida a cà con d'öna pelicia de visù. Eh, che l'era de tane, eh? Ön'ótra ólta l'è egnida a cà con d'öna màchina nöa de paca. L'à regalada 'l sò padrù, chèla! E töt col sò laurà in impresa de pulisie? Ma certo, ön'ótra ólta amò l'è egnida a cà con d'ün anèl con sö brilanti issé, e ü vestìt de sera, pié de lüstrì, che la sberlüsìa come ü lampadare. Sèmper col sò laurà in impresa? Sèmper col sò laurà in impresa. Oh, bisògna dì che lé la somèa teada fò apòsta, nè, per fà chèl laurà ché. La scua. Chèsto l'è de capì, eh. La nèta, la mèt a pòst. Insóma, l'è ön'artista che coi sò manine d'ór l'è brava de fà de töt per töta la sò clientela. E pò l'è mia finida, eh? La savrèss come l'è brava de tègn a mà. La risparmia infina, signorina, sö la stòfa di estìcc. La pènse, nè, che per mia consümàn tata, i a fà cörcc, i a fà cörcc, che s' ghe èd i mödande! E pò di ólte per risparmià la caa a' chèle. E pò l'è mia finida ché, chèsta la laura pròpe. Lé la gh'à presènt chèle sire d'invèrno, che 'l pìa 'l frècc, zó la brina e anche ü pó de név. Lé e i sò coléghe, che i è mia póche, per risparmià 'l gasòlio. E pian pian, che l'è ü risparmio. A la sala coi pa, i 'mpìa i coertù di càmion e i se scólda i gambe lé töte insèma. Pròpe öna professionista, alura? Pròpe öna professionista, signorina. Pròpe öna professionista. Eh, insóma, l'è gran brava. L'è gran brava de tirà sö i afare al sò padrù. Insóma, Leandro, ta pödet vèss contét? Certo, ol sò padrù al ghe öl ü bé del mónd. La pènse, signorina, che i a compagna a cà lü töte i matine con d'öna màchina lónga de ché a là. Te sé pròpe stacc fürtünàt, eh? Certo, certo, signorina, certo, certo. D'altronde però gh'è anche ü pó 'l rovèss de la medaglia, nel sènso che töte i matine, quando la rìa a cà, l'è stöfa mórta, poarina, eh? L'è stöfa mórta, eh? Però pöde pròpe dì che chèl che la gh'à de piö bèl l'è pròpe che la laura. Quala Laura? Ma che la laura nel sènso de laurà, no, signorina? La pènse che per mai mancà del laurà, töte i sire la töl sö öna pastiglia. Lé la m'à mai dìcc cosa l'è. E per rispèt gh'ó mai domandàt. Però mé ó capìt, èdela. Cos'èla? La gh'à de èss aspirina per ol mal de có. Poarina, la sofre tant del mal de có. Oh, al sarà per chèl che forse, insóma, disèm che la ghe rìa mai a fà con mé ol sò doér coniugale, eh. Töte i ólte che tènte de 'ndàga a pröf, la me dis sèmper che la gh'à 'l mal de có. Va bé, però la capésse, eh. La capésse e pórte pasiènsa. La guarirà, Dio. La guarirà. Ma, a propòset, la sò sorèla, come s'ciàmela? Galina, Galina Sbatilova. Ma sta Galina pödela mia troàs ol spus? Come d'altronde la Marusca l'à facc con té, o no? La pöl mia, signorina, la gh'à mia tép. La gh'à de saì, signorina, che anche lé la laura. In d'ön'impresa de pulisie, magare. Certo, come àla facc a capìla? Madóna, come l'è inteligènta lé, signorina. Però la àrde, signorina, che la gh'avrìa anche de fà, la fà ü bèl pachèt de bigliècc de 1000 al tép pò per lé. Ma se i va a profonda? Dunque, la Marusca la gh'à 23 agn. La Marina invece... A gh'è póch che i 'n de fa fö, eh. Perché l'ótra, se l'è la sò zemèla, la gh'avrà 23 agn anche lé, o no? E la dis lé che la è fina, insoma. Via, a sarèss mia tat onèst chèl che ta ma dighet, né. Ada, per fàt ü piassér a té e a chèla pòra s-cèta, e pò anche öna mancèta a mé. Ada, per fà pròpe ön'òpera de carità cristiana, né? A ède mia come pöde fà a dìt de no. Madóna, grazie, signorina! Grazie, lé l'è öna persona de chèle giöste, signorina. Ma pöde basàga la mà? Alessandro, esagera mia, esagera mia, Alessandro, esagera mia. Adèss té, va pör via, che al rèst ga pènse mé. Va bé, alura 'n sè d'acórde. A propòset, e la mancèta che te m'é prometìt, l'è almeno öna mancèta? Ü miliunsì, tondo tondo, töt in carte de 100.000. A l'éra apéna per curiosità. Ma certo, signorina, certo. Va bé, alura an sè d'acórde, né? Ma racomande, né? Pròpe per mia. Ah, lé, signorina, l'è öna fómna de chèle giöste, signorina, lé l'è öna santa, èco, öna santa, pròpe öna santa. Ché bisògna che faghe a la svèlta, prima che la diretrice la turne indré di ferie. Edém ü pó. Ma bisògna che tróe chèl de tirà sóta. Dòpo töt, öna buna mancia a l'è mai de bötà via. Scarte söbet chi de la carossèla. I farèss mia tat bèl vèd. E i capirèss söbet che l'è ü laùr cumbinàt. Ol Giorgio, no, chèl lé l'è dóma giaculatòrie. E pènse che öna dòna a l'àbie mai tocada in töta la sò éta, anse, opüra che i ga faghe schéfe. Forse ol Cecchì? No, no, gna lü 'l va mia bé, con l'arteriosclerosi che 'l gh'à 'n del servèl. Se 'l ga é in mènt de mètes a cantà Bandiera rossa, ambé, come 's farèss? Forse ol Gino? Chèl l'è ü tipo tròp originàl. Se 'l sa mèt in del có de dì de no, al va töt in aria. Del Bortolo gh'è mia de fidàs. Con la prostata che 'l sa tróa lé, a l'è bù de scapà in de latrina ogni 3 minücc. E adio cerimonia. Ma alura chi rèsta? Ma che balurda! Ma perché gh'ó mia pensàt prima? Ol Nando, ostrega! Lü che 'l sa crèd ol galèt de la compagnia, de sigür al sa tira mia indré! Chèl galèt de strepàss, chèl sciupafèmine che 'l dis de èss. Spèta, spèta che la Veronica l'à troàt ol sistema de guadagnà sensa fadiga ü miliunsì, töt de carte de 100.000. Perché se ol Nando al sa crèd ol galèt de la compagnia, la Veronica la troerà ol sistema de spenàl! Buongiorno. Mia tat, Veronica, eh? Ol Nando l'à tegnìt impiàt la televisiù a töt volüm. E Tomaso al roncàa compàgn del trumbù de la banda. Mé sarò anche dür de orège, come ta dighet té. Ma nonostante chèsto, gh'ó riàt istèss a sentì i vòste ciciarade al de là del mür de la mé stansa. Pènsa, Nando, a öna de chèste, i gh'avrèss de vödel che la Claretta la gh'avrèss de 'mparà a parlà co la radio, de tat che i è abitüade a fà mia sito. Intàt pènse che ta farèss bé pò a té sentì ü tantì de la radio. Dai, bèh, che bèle trasmissiù che la fa la Radio Maria! Pènsa che infina ol Papa al dis ol rosare tre ólte al dé. Gh'è gnüna pö svèlta de ótre dò. E pò ta gh'avrèsset de sentì quando la zét la cönta i sò disgrassie. Ah, bèle pò. Öna piö grave de l'ótra, eh. E i è talmènt bèle che di ólte i sömèa 'nventade. Alura, pöde telefunà a pò a mé? Che manéra, Tomaso, gh'ét a té di disgrassie? E gròse, per de piö. Öna la sa ciama Felépa e l'ótra Gesuina. L'è ura de mètela dò. Ti gnente de fà sö che i nóte. A dì che a té, andó a preparà ol tè, né. Stì bù almeno per ü pér de menücc. Ì capìt? A ca va mèt sö la toàia. E chi pöde fà giödé? Chi lé lur i è pès di s-cècc de l'asilo. Cecchì! Cecchì! A chèsti dò, eh? Cecchì! Ölet ü pó de tè? Tè! Völe la processiù! Che ti l'urghi ta fantasia, tu! Bandiera rossa, E perché la che festa? Mé ol tè, ma mé tocc i tasti. Perché a 'l ma fa dientà tròp nervusa, l'è mèi ol cafè. T'à mia dacc i gòte pö tù? Öna quanta, ma ma fà mia tat. Ma quante te sò? Öna entina. E mia quanta te sò fra tutte? Hai da parechie, sì. Alura che mé coi medesine gh'ó mia tanta confidensa. Come? Perchè chèsto, considerà che 'l fa pò bene. Pensa che l'era ü mé amìs, che l'è 'ndacc del dutùr perché 'l gh'era 'l mal de pansa, no? E 'ntàt che l'era in ambulatori, al disìa: l'è giösta che só 'ndacc del dutùr, perchè l'è giösta che 'l campe pò lü, no? Dopo l'è 'ndacc in farmacia a tö i medesine, e 'ntàt al pensàa: l'è giösta che só 'ndacc del farmacista, perchè l'è giösta che 'l campe pò lü, no? L'è turnàt a cà, l'à ciapàt töte i medesine e i à butàt dét in dutùr. E 'ntàt al pensàa: adès però l'è giösta che campe pò mé. Al gh'éra mia töcc i tórcc. Anche però, che gh'éra 'na fotografia. E sì, la fina, la mia, col mé papà, l'è 'ndacia a l'ospedàl per contròll. Poarèta, i gh'ìa truàt i ciama sciuà i apai. E i gh'ìa 'ndacc col taglio diocesano. Diocesano. E sì, perchè la gh'ìa 'l diabete. O Dio, i gh'ìa dicc de mangià mia söcher. E lé la gh'ìa dacc ol colp, la mangiàa apéna i caramèle. E pensa che per restà incinta la tülìa zó töte i sire la pilola anticongestionale. La salta la düminica perchè l'è 'l dé del Signùr, la ölìa mia fà pecàt. E pò, pò la gh'ìa anche 'l polistirolo in del sanch. Certo che di malatie gh'è di cóse de pròpe ìga püra, nè. Pò l'è töt dòpo i ó carta. Mé de picèna ó fàcc la vacinèla. E verso i 40 a m'è egnüt öna piòvra ai còrde. Öna piòvra? Te ölet dì ü pòlipo. Eh, l'è per i pè. I mèngia i sò, la chiama osì. E mé ni parfüm infina anche i orècc. Però, col pesante te l'è restàt in del cò. Come cusì non ti piace? Dòpo i 50, mé gh'ó vüt de völ romàntech, cun d'öna sciàtica in de gamba, che la m'à fàcc usà Gesù e Maria. Ó pruàt öna fracada de medesine, madama. Pàdule de fuca, aspirina fosforescente e l'ascis. L'ascis? Sì, sicüra che l'ascis. Al sarà 'l Lasix, a te só come. L'ascis. Ó facc infina i cüre terminali, la casì. Ma con l'ümidità ó ciapàt öna tohèta che m'à tocàt indà dal dutùr. E lü al m'à scoltàt la schéna, denàcc e de dré, e 'l m'à dicc che gh'ére öna tosse schizzinosa. E pò al m'à pruàt la pressiù cun chèl ule al bràs, come se ciama? Ol spigometro! A la fì de la fera al m'è tocàt indà a l'ospedàl. E sì, cosa i m'à facc? La puntura lombarda! E i m'à dicc che gh'ére l'ernia del discolo. Oggi no, ora parla. È pronto il tè? Vieni, a presto. Al völì col limù, con l'acis? Veronica, mé con la grapa. I è piö vicini fuori, Tommaso. E alura la mia sistema, la mia testa a colegio. Con la grapa. E quale? Con la grapa. Nando, sa che ta hé ché? Gh'avrèss de dìt do parole a té. Come sai che hó ché? Ma non è mai te ché. Gh'avrèss de dìt do parole a quatr'öcc. Scolta, Veronica, chèl che ta ölet dì, ta pödet dìmel anche ché coi óter, nè? O ta fét la filigada che ta gh'ét dicc che ta sia. L'à parlàt Rodolfo Valentino. Quando lü 'l tóca öna fómna, chèla la capéss pö negóta. Magare con chèl tò lé te mètet incinta töte i fómne del ricovero. Sarà perché mé ghe öl anche pure meno. Basta uno sguardo. L'à parlàt Spirito Santo, Spirito Santo, l'à parlàt Spirito Santo! Madóna, Dio! Guarda, Dio mio, mettiti a dormì! Padre! No te preocupes, al sarà mèi che arde piö 'n di öcc al Nando, perché se no chissà cosa pöderèss capità anche dòpo. Ol minimo che 'l pöderèss capitàm a mé, a vèd. Al sarèss innamuràm amò öna ólta. L'è ü polémol, al pasa mia ol tram de che rìa. Adès però desmètila, eh. Adès però desmètila. Indì hö 'n del giardì a ciapà ü pó de gust. Chi sa che 'l va malüde ü pó chèla crapa lé. A la fì l'è prasüna, öna góta, nè? Perché no? Che manéra? Perché per malàs la crapa bisogna ìghela. Pensa per té! Dai, de là, de là, óter che vegno lé, di. Chèl che vé dòpo. No, buongiorno. Curì, curì! Veronica, ma racomande, nè, la garde mia tròp indirüte, nè? Nando, adès mètet ché quiét, che gh'ó de dìt ü laùr importante. Cosa, ó capìt! Ta sét innamurada de mé? Ocoria mia tat a capì. Visto come t'é fàcc a fàm stà ché de per nóter, a gh'ì öna manéra óter fómne de fàs capì. Invece t'é capìt pròpe negót. Cosa crèdet, che mé ma contènte d'ü ècc come té, che 'l pèrt la maöra e con tace grì 'n del có? Ma scóltem invece, e pensìt ü pó. Pronti! Ai suoi ordini! Faccia di me quello che vuole! Cosa gh'ét de fà? Ma vergóta lü! Mètela! Dèrv fò i orège e scólta bé chèl che gh'ó de dìt. Te gh'ét de saì che öna signorina ché a l'à metìt i öcc sö de té. Sö de mé? Sö de té, fin de la prima ólta a l'è restada fulminada del tò sguardo. Ma no magnèsta! Ma l'era per té. Cönta mia sö di cretinade, Veronica! Cosa crèdet, che 'l Nando 'l sia ü saiòt? Ta sa 'ncórzet che basta ardàm per capì che rasa de òm che só? Alto, slanciato, portamento signorile. Sé, ol vero maschio italiano, a l'à parlàt ol Latin Lover de la casa di riposo dei vitelloni gaudenti. Andà, andà che 'l m'interèsa. E chi sarèsela chèsta ègia, chèsta ché? Öna pöta ègia? Öna vedova? Che la gh'à amò magare di grì per ol có? Che la gh'à amò bisògn del mascc, dello stallone? E l'è perché la classe, e l'è söbet. La classe di àsegn, te vedi. Ma chi éla po? Cosa t'àla dicc? Fàm mia stà sö i spì. Intàt, i domande i m'à facc per lé ü sò amìs. La gh'à bisògn de l'ambasciatór, chèsta ché? No, de l'ambasciatór no, però de l'interprete sé, nè. Che manéra de l'interprete? L'è de lontà, l'è de la Russia. La Madóna! Öna russa adiritüra! E l'è dré per caso a fà 'l gir del mónd per vèd de troà la sò anima gemella? E bé, sé, l'è riàda al traguardo, eh! Perché quando öna la ma èd mé, la sa ferma de sigür. Quela roba ti prende con. Cosa l'è issé? Intàt, chi che ta séret. E té cosa gh'ét dicc? Arda, la verità, che ta sét ü òm distinto, edücàt, fì, di buoni principi morali, inteligènt. L'è ira, l'è ira, t'é fàcc bé. E che ta gh'ét ü còrp de atleta, e che ta bórla fò energia de töcc i büs. Anche chèsto l'è ira. E che t'é fàcc anche 'l soldàt in Albania, in Russia, in Grecia. Anche in Abissinia. Anche chèla. E che t'é ciapàt anche di medaglie, ói fàcc mal per caso? Gna ü falì, t'é fàcc bé, t'é fàcc bé. Ma dìm ü pó, a palanche, come stàla? A l'è piena, nè! Basta èd come la sa estés. La gh'à sö ü vestìt de Valentino. Alura l'è mia ol sò, che l'è sò del Valentino. A te sé pròpe ignorànt. A te sé pròpe ignorànt come ol cónt de la Casela. Ol Valentino a l'è ü stilista. E cosa fàl de mestér? Stilista völ dì che 'l fà i vestìcc. Madóna, qua ciò, l'è ol tur. Eh? L'è ol tur, ma de chi de móda, però? Osti! Alura l'è siòra! Té, ma dòpo töt, a ma manca negót gnà a mé, né? A gh'ó öna buna pensiù sociale. A gh'ó ü casetù che gh'ó dét de töt. Dai müdande de lana al gilet, ai calsetù, ai slip. Basta iscé, Nando, basta iscé, Nando. Che la scèta, la gh'avrà l'idea de spusàt. Madóna, che cosa sét mala, eh? Sì, sì, sì. Ma sa, eh. Del bù? A chèl che ó capìt mé, i sò intensiù i è serie, Nando. Pò, la faró i mé. Basta ü sguardo e la cròla zó come Pietro Ricci. E quando la vèd che pöde èd la stèisa, che... Àda, anche stasira però, Nando, 'n pó prèst perché sö 'l tarde la va a laurà. Ma l'è la diretrice d'ün'impresa de pulisie, con dò impiegade e öna fracada de operaie. Ah, sì? Alura fém per stasira, prima de séna, che forse l'è anche mèi, perché stasira gh'è la turta coi fregù. Eh, infatti. E mé, l'è mia la sacra maià che le dò a tune de la fèmena, de Gesuina. Che la fó mia maià, lure. Ma a propòset, come sa ciàmela? Galina. Galina, Galina boia? Ma no, in Russia a i è in tance che i gh'à chèl nòm lé. Del bù? Alura pöderèss ciapàle töte, metìle in d'ü polér, ciamà ol Nando. Al pènsa lü a fà ol cambio e a cumpunàle töte. Basta, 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 Nando. E ti chi, aiüta la cumpagnia. Ah, ma trema se vuoi cambio. A che me indoa de piö tarde. Ciao, ciao. Ciao. Madre inviolata, madre intemerata, madre amata. Alura l'è pròpe dientàt mat, l'è l'ünica spiegassiù. Ariò te rimacc. Ma grigna bene chi grigna ultimo. Chi adoma de sta ché a èd coi vòs öcc, e güst li fó bé chiöl de pögià i lé. Che l'è che 'n pó la rierà ché chèla in carne ed òs, che l'è stacia culpida del mé fascino. I finìt de tö 'n gir ol Nando, ol Nando al fa del bù. Ma crèdi mia a mé, pödì domandàl a la Veronica. Cerchì! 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 Ol Nando al sa spusa! Spusa! Spulusa! E scudo crociato! Al póer òm, disgraziato! Pace! Perché tu, ma come te la inventi le sue? A la cugnola Stadina, l'è lé che la m'à ést ü giardì e l'è restada fulminada. Per mé 'l fölmen al t'à ciapàt, té, la crapa e 'l t'è egnìt fò di orège. Gesuina, che cardi che gh'ó resù? Te l'é mia dì, papà! Precìs, precìs. La regina de Ani e càl de fiur. E l'è del mé, ol tù de Martù, ligàt con d'öna corda che... Che i gavrèss de ligàt sö té, come tacà a öna rama öna filéra de codeghì. Ma ti parli, ma perché la dona del mistero? Certo. Intàt só che l'è piena de palanche e la va anche sö del sertù. Per forza, andarà mia al farmacista, eh? A la é de l'ótra banda del mund, la é de la Russia! A caàl de la scua, proprio come la Befana. Certo che la t'à 'l capòt, la gh'à de fernàga töta, eh. Àda, quando ma é 'n mènt ol schèrs che te m'é fàcc té e chi 'mpestàcc di nòs-cc amìs, quando m'ó spusàt co la Benineta. E fó scherzi, ma... Parla mia, eh, parla mia, eh. Che quando ma é 'n mènt, me gh'ó òia amò de strengulàt la bóca ol momènt. Disgrassiàt. Àda, quando s'è riàcc al pùnt piö bèl de la cerimònia, che ol don Piero al m'à dìcc de scambià i anèi, de 'n fónd a la césa al vèn sö ü s-cetorlèt. Al sa mèt in banda, al ma tira la giachèta e al ma dìs: "Ciao papà. Cosa sét dré a fà? La mama la m'à dìcc che a cà gh'è prónt ol disnà." Ma dìm mia, cosa gh'ó de dì. La Benineta l'è sbiancada come ü cero pasquale. Ol don Piero l'à spalancàt fò i öcc isé come 'l èss vést ol diàol, coi córegn e coi fiame. E la zét, e la zét la m'n'à dìcc dré de töcc i culùr. La piö bèla l'era: "Porco, bruiù, fotografo." Sarà stacc pedifrago! Eh, chèl che ta ölet, ma fato sta che gh'ó ülìt ol bèl e ol bù per fàga capì che l'è stacc ü schèrs de chèl lì, frònd, de chèl Nando lé. Grègna té, grègna, porco. Me gh'ó mia ol coragio de 'ndà a la lepre. Ma scusate! Chi cura ta dèt la cura? A te! Tègnela. La s'acòmodi, signorina, la s'acòmodi. La s'acòmodi. La mèti adès a casa. Che te parola! Ma la mia testa, la scusa! Ecco, la piange la mia, almeno presente. Piacere! Nando Farina! La galera, la tomo, la guardai che c'è che è la nota. Alura, la scüset o no? Oh, calma, calma, calma! Che complicazione. Ingagia amò a pensà a n'óter afare, nè? Per mia disturbàt, eh? Ol matrimòni invece al farà stahira, höbet dopo héna, ma dopo, però, eh? Adès, la Giuseppina. Guarda, ma che ti sei alzata? Dai, almeno il bacino! Spèta, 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 ma come, pòrta pasiènsa. I personaggi bollenti a noi. È l'impeto giovanile, a verdure, Nando. Alura, a se ne conte, eh? Non te ne va, stahira ai 7 e mèsa, puntuali, eh? Tutto buono. Andiamo, Marina. Ciao, ciao. Come è piccolita de Manduria. Ma che fate tanti? Ma con che io leggo ti va poco a te. Ta gh'é de aiütàm, Nando. Ma dòpo töt l'è mia la fì del mónd, eh. Ara che ta pödet turnà 'ndré amò, nè. L'è piö fàcil mandà in ària 'l matrimòne prima de fàl che dòpo. Basta dì de nò e l'è fàcia. Té, ta pödet sèmper inventà ü mal de pansa con tat de vòmit e diarea, nè? Magare ü colpetì, basta möv piö öna gamba, ü bras, töta fò la lèngua, hìa. Ma smètela de mèt töta fò la lèngua! Ó capìt pò! Ta crederét mia che héh tròp bambo, nè? Öna fómna del gèner. Quate ólte l'è che la ma càpita amò in éta? L'è bèla, l'è sciura. L'è zùena, Nando, l'è zùena! L'è ü pó chèsto che ma preòcupa, eh. Anche se l'è ü particolar sènsa importansa per ü col fìsico come 'l mé. I sa quate ólte gh'ó de fàla mörì stanòcc. E mé de piö de trè o quàter ghe rìe mia. Cala, Nando, cala! Piö de dò o trè? Cala, Nando, cala! Èco, e cale amò ü pó. Ma come che la gna traghe? E contentàt de ardàga. Bèla figüra ma tocherà fà. Pròpe öna prima nòcc coi fiòch. Comunque, l'è 'l dòpo che ma preòcupa. E fórse par de l'emossiù. Ma sé, cosa pöl fà l'emossiù? La paralisa i gambe. E l'è mia che la paralisa. Stà calmo, Nando. Stà calmo. E nò la t'à cuminciàt la paralisi. Ara che ta pödet turnà 'ndré amò, nè? Gnà, nò! Ol Nando al s'è mai tiràt indré gna col telèfono, 'maginàs coi russi. Fórse gh'aurèss ergóta, ü ricostituènt, che 'l ma tègn hö ü pó, che 'l ma dàghe öna mà. Öna mà la harèss mia ahé, per té che öl töt ol bras. Mé, però, ol sistema ghe l'avrèss. Oh, cosa spètet a parlà alura, che gh'è mia tat ol tép. Dai! Alura, per mé, con mé, l'è 'ndàcc per bé. L'è probàbel che 'ndàghe bé anche pò per té, che te ne sét. Alura, la mé fómna, quando m'ó spusàt la mé Ninetta, l'era öna fómna che la gh'era i sò esigènse e i sò pretése per chèle pratiche lé. Oltre a tègn vöt i scarsèle, la ma vödàa anche ergót d'óter. Ma 'nterèssa mia a mé cosa la fà la tò Ninetta. Mé öle haì cos'ét facc té. Mé, gh'ó ìt ahé de ü pér de gré de pìer. Ü pér de gré de pìer? Sé, pròpe. Se té ta càcet zó ü pér de gré de pìer, 5 menücc, ta funsiuna come ü treno! Oh, spètet cosa alura, a dàmel, ta fà i frucù? Gh'ét mia a cör la felicità del tò amìs? Dòpo töt, la sarèss contéta anche Grazia, là, o no? Alura, pròpe perché ta hét té, vado e ribatto come il vento. El vènt al gh'indarèss come té. Öna bu... E la tò Sandrina? La funsiuna come öna liturina! Alura la metrì! Isé, sènsa aqua? Sènsa aqua, che la fa piö efèt. Dai, zó! No, no, dai, brüt! Tanto! Al völ dì che funsiuna! E 'nde vergót? Mamma mia! Che frega, eh? Ma che frega de i vergót? E l'ó rüinàt! Ma sicome i è cusì moderne, i è sà pronte a fà 'l divorzio. E mé öle mia rinuncià a öna s-cèta del gener e a töte i palanche che la m'à portà a cà. Te pènsa, Tomaso, che ölerèss dientà mé el padrù de l'impresa de pulisie. Vula mia tròp in aria, Nando, né? Dopo töt, te la cognòsset gna amò. Magare la püsa anche e la spüta, la Galina, magare la gh'à malatìe de chèle moderne. Ma se l'è bianca e rosa come ü fiur de primaera, cosa gh'àla de ìga, l'AIDS? Mia chèl, ma el fat che la parla apéna el russo, l'è mia laùr de ciapà sóta gamba. Quando la ciaperò mé, russe o cinese, bionde o more, per mé i è facc töte a la stèsa manera. A i è i fat che cönta, Tomaso, apéna i fat. Nando, ma i fat bisògna sbufài. Con öna bèla s-cèta e con töcc i sólcc che la gh'à, i fat i salta fò de per lur. A la ventina, gh'ét present come i fà i fòi de platina con ü colp de aria? Eco, sé. Ma té, che ölerèss el ciclone, la bufera, el tornado, per möv un pó chèle fòi, da part de chi che mé. Ma stasira a 'n tira zó öna trentina de... Öna trentina. A s-cioperó in aria come öna butiglia de champagne. Puf, de gasusa! Champagne! Puf, gasusa! Champagne! Pis. Gasusa! Champagne! Gasusa! Vàrda quant, me dise, el sìndec e la spusa a i è chi amò a ciaculà! Curia, me senti, a gh'è töt pront in de l'ótra camera, i capìt? Anche la erba con le pa. Gasusa! Champagne! Gasusa! Champagne! Gasusa! Io ti cambio, ma per il guida. Siamo qui riuniti per celebrare il matrimonio fra la signorina Galina Sbatilova e il signor Ferdinando Farina. Tra öv e farina, che turta salta fò lé! Aiò! Mìa profanà la cerimonia con sta sbarbusada, invece de löcià de conosciù. Gh'avrèss de löcià per la fì che el farà el Nando, pòer baröre, a lü. Anta, e rèndet cónt, a spuse, quanta farina. Con chi? Con té? Pöl mai saìl. Al cuore non si comanda, e le vie della provvidenza i è infinite. Pò che l'è in disgrazia, alura. Silenzio! La moglie deve seguire il marito. Veramènt l'è el Nando che segue la moér. Pòer de lü, che bröta fì che l'indarà a fà. Anda, e rèndet cónt, a spuse. Con chi? Con te? Ferdinando Farina, sei contento di prendere la qui presente Galina Sbatilova come tua legittima sposa? Òstrega! A me l'à domandàt apéna öna ólta, mia di növe. E pò mangià meschino de pie. Che se come, siùr sìndech? Signor Fernando, la prego di non abusare della mia pazienza. Ripeto, deve solo rispondere con un sì o con un no. Ferdinando Farina, sei contento di prendere la qui presente Galina Sbatilova come tua legittima sposa? Sì! Sì! Sì e poi sì! E tu, Galina Sbatilova, sei contenta di prendere per tuo legittimo sposo il qui presente Ferdinando Farina? Da. La fà mia di schèrs, eh. La gh'è de dì sì e basta. E beh, se pensava. Guarda come fa el mio, no? E no, el fa tutto muto. Oh, ma dai, fà mia tirà sö ol siùr sìndech, se no al sa rabia e 'l và vià. In effetti ci vorrebbe un interprete qua, perché io dubito che sia valida la risposta da. Cosa vuol dire? Ah, ghe sigüre me, siùr sìndech, da in russo al völ dì sì. Sicuro? Oltre che in russo, la è quante volte vuole dire sì, da la mia rusca e noi a volte forte. Allora la sposa risponda sì e che sia finita. Ecco. Galina Sbatilova, sei contenta di prendere per tuo legittimo sposo il qui presente Ferdinando Farina? Sì. Bene, scambiatevi gli anelli. Ma che trema che hai fatto? Pertanto, coi poteri consentitimi dalla legge italiana, vi dichiaro marito e moglie. Il marito può baciare la sposa. Tanti auguri. Buonasera, tanti auguri. Buonasera, siùr sìndech. Buonasera a tutti. Buonasera. Buona festa. Mètet là che 'l và fò, dai, dai, dòpo 'l và fò. Dai, dòpo. Nando, dove sei però? Vabbè. Ti provo. Èdet che 'l và fò öna, eh? Sì. Tommaso! Tommaso! Oddio, ma face fred! A hènt de ligare per te! Ma gol, gol! Ma me l'è pur la teta d'un vulcano! La vòia che la l'è, la proerà cosa l'è la furia del ciclone! Quando io l'ho trovato, e ta cönte töte le avventure erotiche che tu avevi! Altre in aria, pur te! Caro Tommaso! Dai, niente, dai! Caro Tommaso! Ciao, Tommaso, come andiamo? Ciao! E me non so che come nasce, eh? Perché non sei tutelata? La cosa è venuto in inglese. Tanto ne conte. Ma certo, con che ti ho segnato! Per la cultura, proprio per via! Ciao, ciao, come? Prendimi le per me, vero? Ma sì, con tanto! Prendimi le per me. La russa! Va bene, andiamo! Volete? Volete già? Ma dove andate? Con la me spusina! In del me apartamènt, a bìv ol cafè, a fà la dòcia, a mèt sö ol pigiama, e dopo... E no, caro Nando, ol tò treno al sa ferma ché. A sarà mia ira, a s'è apéna infiàt. Ma che me ho dito di vedere figli a te. Ma gh'ó i coldére sóta pressiù! Provare per credere! Signorina Veronica, ma che la dite voi? Veramente, ha capito il tempo. I pöl mèt i fiùr, i pöl preparà la tàola, i pöl preparà i cicciarù. Vabbè, la egnerà ön'ótra ólta. Non te la vai a ingavettà, perché l'è tarde. Vieni, Galina, andiamo. Come tu, niente Galina! Niente Galina! Ma chi è che ti ha fatto? Ma che belle facce! Càlmet, Nando, e ragiùna, va lì. A la Galina gh'interessàa adóma de spusàs per via del passaporto italiano. Te lì, te gh'ét mia la bösta piéna de palanche? Alura cosa ölet de piö? Öle la me Galina, me! Öle 'ndà a cà, a bìv ol cafè, a fà la dòcia, a mèt sö ol pigiama e dopo... Cosa credìet, tàmbor? Cosa credìet, che öna s-cèta de chèla portada l'avrèss spusàt ü tàmbor compàgn de te? L'è stacc töt ü laùr combinàt, ét capìt? Domàndega a la Veronica se l'è mia ira. Elvira, bröta ròspa! Dopo töt, Nando, de quand'éra che sa divertìa mia in chèla manéra ché? Per ün'urèta anche té ta sé stàit sö la giostra, specialmente ol tò amì, i tò amìs, oh, chi si contenta gode, eh. Ma me a la ède in d'ün'ótra manéra! Come fai, Nando? Come faccio? Te gh'ét mórt a cà, mama Caterina, anse, piö preocupada lé. Ol vècc l'è stacc ol Pierre. Ma crèdem che sentìe ü calùr strano che me facìa vègn ol sòl. Però lé, però... Nando! D'Andrea Iorese, Curiuna! Alura no, Felipa, a Felipa, poi vestite la festa! Ah, come festa la faccio per tu? Di là, di là, che la festa l'è finida, curì, spettacolo è finito, curì. Allora a me chi ma fà la festa? Però. Che viaggio! Ah, Tommaso, Tommaso, ó borlàt dét compàgn d'ü saiòt. Hét capìt, Tommaso? Ma mé che m'ìe pagàt sö ol treno. Hét capìt chi? Ol Nando l'è restàt dét come ü saiòt! Prego! Eh, già! E i mé regài a mé, a mé brèta, i mödànde de lana, e la caròsa col muturì e i röde, giura. Te giüre che la pròssima ólta che me la spusa 'ndrà mèi. Anse, visto che sé ché per nöte, che te dì a Margot, insóma. Laha pèrd, Nando, laha pèrd. Gh'ét amò de capìla che la nòsta età la gh'à de trà 'n nàcc e finì al ricovero. Arda chi dòne, töt chèl mónd ahì, e de Madunina. Arda lur. Ma regórde chèla Beninèta. Pace a l'ànima sò. Öna mia de chèla gh'è piö. Töcc i sàbat de hira, che 'ndàe a Campotasco in l'ostaréa, ü pó aléger, la m'à 'ndisìa dré per la röl. Arda, ma te reagìet mai? Ma fà? L'era mia fàcil, la Beninèta l'era öna bèstia. Ma la gh'à mia respirà. I braghe in cà i a portàa lé. Che bèla tabachéra, te vèdet, töta d'arzènt. Tò, ciapa öna prìsa che te öi consolà, va. La tègne in banda per öna ocasiù speciàl. Perché mé a ga pènse a chèl imbròi che la m'à tràcc insèma la Veronica. Mìa ciamà Nando. A la Veronica! Tommaso! Tommaso! Uè! Al pà gh'à tölt ol pìet! Vèd, Veronica! Ciao, bella! Ciao, bella! Vèd, Veronica! Ma ta ciapa la mata, té? Ma i è töcc macc töcc du! Per mé ché! Valore, e cumincia a ragiunà! Per mé, Nando, de picèn té te gh'ét fàcc la meningite in del có. Perché? Perché co la meningite o ta möret o ta rèstet scemo. E té te sé mia mórt! Sarèss mia mèi, Felipa, invià ol rosare per vèd se 'l ga turna ol sentùr al Nando? Perché a mé al ma somèa che 'l sìe deventàt valore compàgn del Cetì. Cetì! Cetì! Ol Nando l'è deventàt ü valore! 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 Valore che fra! Li che insèma e töcc vià! Bandiera rossa trionferà! Per mé, ghe öleréh l'eletrosciòc a töcc. Ün'anestesia totale. Insóma, öna martelada söl có. Ma té ta pènset che 'l basta ol rosare? Alura, vièl là, vièl là. Deus, in adiutorium meum intende. Nel primo mistero gaudioso. No, eh! No, Gesù! T'ìe décc che òi i misteri dolorosi! Va bé, Nando, va bé, come te vöret té. Nel primo mistero del dulùr si contempla il Signore inchiodato sulla croce. Ave Maria, Mater Dei. Dei! Amì! Sghèi! I è töcc laùr bèi!